Her günä ekmek. Kaç sıra söleer yalan, söleer kendi taabetinä görä, zerä o yalancı hem yalanın bobası. Evangeliya İoannadan, 8-ci baş, 44-cü er. Viktor yavaş-yavaş başladı şaraba vermää kendini. Çoyu onun kafadarlarından bundan tutsaktılar. O da haylaklıktan onnarlan bilä bu türlü yaşamayı denemää istedi. Ama şindi o annêêr, ne kadar bu karar yannıştı. O Allahın önündä da, insanın önündä da girdi günaha. O istämeer ilerletmää içkiciliyi, ama düşüner, ani artık pek geç. Kurtulabilecek mi bu taabettän? Olabilecek mi boştalıkta? Afedecek mi acaba onu heptän Allah? Bizim duşmanımız diavol her kerä gösterer bizä denemekleri tatlı hem gözäl. O deer, hepsi bölä yapêr. Bu iştä yok hiçbir fenalık. Ama taa biz tutulduunan onun bu yalannarına, o diiştirer lafını. O deer, artık geç. Sän gittin pek uzaa. Artık sana yok umut. Canımızın duşmanı söleyecek bizä her türlü laflar, sadecä ensemää deyni bizi bu ruh cengindä. İisus dedi: O vardı insan öldürücüsü. O durmêêr aslılıkta, zerä onda yok aslılık. Kaç sıra söleer yalan, söleer kendi taabetinä görä, zerä o yalancı hem yalanın bobası. Evangeliya İoannadan, 8-ci baş, 44-cü er. Diavol yalancıysa, o zaman biz onu seslämeyelim. O zaman da, açan o deer, ani günahta hiçbir şey fena yok, o zaman da, açan deer, ani artık bizlerä deyni yok umut, onu seslämeyelim. Ko Allah yardımlasın bizä atmaa şeytanın laflarını uzaa da sesirgenmemää onnara, ne o deer. Ama sesleyelim Allahın ii hem dooru sölediklerini. Uslandıralım cannarımızı Onun adamasınnan. Eer tamannayarsaydınız benim sözlerimi ileri dooru, hakına olacınız benim üürenicilerim. Siz aslılıı tanıyacınız, da aslılık verecek sizä serbestlik. Evangeliya İoannadan, 8-ci baş, 31-ci er. Sizin angı günahınız sizi ezer hem umutsuzlandırêr? Siz nicä sanêrsınız, bu umutsuzluk Allahtan mı geler, osa şeytandan mı? Bibliyanın angı adamasına siz var nicä bölä olayda inanınızı koyarsınız?